Awle, vawiin hi March ni 24, Thawhlehni a ni a. Hei, kangvarah kan kal dawn a, kangvar kan fang kual dawn ni. Saw lamah te sawn kan pheng a, chhak lamah te kan kal ang a. Kuminah hian Biate hianin hei, nikum neih bak chiah kha kan nei a. Kan sawi ang khanin kawng hi kan bawh phei nasa ang reng a ni. Kawng kamah hian kan bawh phei zui mai a, kawng chhak kawng thlang hian. Tichuanin, hei vawiin hi kan sawi ang khan Thawhlehni, March ni 24, kum 2026 a ni a. Hei, chhak lamah te pawh hian thlam te an lo sa uai tawh mai a. Khi lam khi Pu Saikhuma te, an lo che nasa khawp mai anni pawh khi. Tichuan, he lamah hianin phei ta ila. He lamah hianin tam zawk hi an awm a, hei, mang an khawh nasa khawp mai a. Kan thlangah hianin Pu Asang an nupain anni pawh thlam tur te an lo rel a nih hmel a. Khulai khu an che nasa khawp mai bawk. Chuan hei, cham dup mai a, nuam leh dawn a ni. Kumin chu kan phei kual vel dawn a. Kan han fang kual leh vel dawn a ni vawiin chu. A nuam leh dawn khawp mai. Hei, mi hi an ṭul khawp mai a, mang an khawh nasa khawp mai. Eng pawh ni sela, theih lai lai kan thlir kual leh ang a. Kan channel te min lo subscribe a, min lo share sak zel turin kan han insawm leh a ni. Tichuan, he lamah hian kan kal hmasa ang a, tawn tirh lamah hian. Hei, helai hian kawng a awm a, kawngah hian kan chho dawn a ni. Pu Saikhuma te mang an khawh a, hei hi an thlam panna kawng lam a ni a. Helai hian kan chho dawn a ni. Heta ṭang hian kan chho hmasa ang a, khitah kan chho dawn a ni. Helai kalka hmasa ber aṭang hian fang chho chhin ila. Hei, helai thlam lian pui mai an lo rel mek a, lo ding uai tawh mai. Chahal tur te pawh an lo chhep ṭhur mai a lai hi. Vawiin chu kan kal hmasak ber ni, nih vangin, helai a tawn tirh hmasa ber aṭang hian kan kal dawn a ni. Hei thlam hi tute thlam nge ni dawn a ni? A lian hle mai hei. Hei, chhak lamah hian mang khawh tur hi an la ngah khawp mai a, la thal phung mai a ni. Pu Saikhuma te mang khawh tur an la nei ṭha viauin a lang a ni hei, helai hi. Sahau tur pawh an lo chhep ṭeuh mai a. Thing hi ro ṭha khawp mai hlawm in a. An sawi leh sawi hnu, Ralvawng ram hi leilung hi ṭha em em a. Pawh ni se, kan hawi kual char char dawn a vawiin chu. He lamah hianin phei hmasa ber teh ang. Nangmah chuan i feh a? La hi lo mi. Ka hun nangmahni thlam? Lian ṭha hle mai thlam pawh. Pi Hluma mi a lo feh a ni, chau tawh em? Chau lo maw? Khawnge in ri helai hi? E, tihian. Lehlam hi tute nge? Aw. E, nuam dawn e chu chu. Pu Saikhuma ten lo in di reng dawn mai. Anni khi mang khawh tur an va ngah ve khi. Khi lungpui in present bawk a ni maw? An thlam hi khi khi. Pu Sai te thlam nge? Kumin chu lung an nei ṭha dawn khawp mai khi. Kuari in din nghal thei tlat. Tomato aia kuari kumin chu in din thei nghal dawn a nih hi. Buh te, sawhthing te, mi sawhthing ti dawn em? Sawhthing chu tlem khilai. A nih chu. Chhak lamah khian han chho leh chhin ang. Khi, Pu Saikhuma te an lo bung a, mang khawh tur an ngah khawp mai a. Hei, lungpui lian tawk mai thlam kawtah hian a awm a. Malsawmna an dawng nasa hle a ni. Anni chhung hian kumin chu kuari an din nghal thei a ni hei, helai hi. Ropui khawp mai. Hei, insuk nan te pawh a nuam dawn a ni hi. Lung hraw ṭha hle mai helai hi. Anni hi engtianga zau nge an neih dawn ni kan zawt pah ang a. Hei, hei hi a lian em em mai a ni he lung hi. Turu lutuk. Ding luah mai helai lung hi. Tichuan, khu lai aṭang khuan kan chho a. Pi Hluma mi lo feh a, ani pawhin theng angin a lo inseng hawi bawk a. Pu Saikhuma te, Pu Laro te nen an inri dawn a nih hmel a. Chhakah Pu Saikhuma thlam lo ding luah bawk a. Kumin chu in thlam pawh hei a dai ṭha dawn khawp mai. A hawi vel pawh nuam dawn thlam vel hi. Lehlam ral lang ut mai saw. Anni ho hian tomato an ching leh dawn a nih hmel a, an ruahman danah hian. A inbuatsaih leh thap tawh mai. Tomato chinna tur, a chi siamna tur te an lo buatsaih a. Khi laiah hian Pu Saia a lo awm a. Anni hi hei lung hi chunglam malsawmna an dawng nasa khawp mai a. Lung hi ngah em em mai. Lung hi an ngah em em mai ni. Helai aṭang hianin kan thlir dawn a. Hei, lungpui hi lian khawp mai, thlam kawtah hian lungpui lian em em mai kha an nei bik a ni. Kan pi pawh talna khawp mai. A bak chu sawi lo phawt ila hei. Hmanhmawh lutuk leh ṭang lutukin an thawk a ni tawp mai ni. Kan hmuh hian kan hrethiam dawn a, a bak chu kan sawi dawn lo a. Ni hianin chahal tur an lo buatsaih a, hei, an sing sa fel char char ni. Hlirtei nen, hi lai hi Hlirtei. He lamah hian an pa te pahnih hei. Aw. Pathar leh Saikhuma. Eng emaw vel an lo ruahman vel ni hi, an lo hisap nasa khawp mai hi, lungpui chungah hian an ding va mai a. Hei, anni hi an nei hnai nuam leh dawn khawp mai. Khu lai khu kawngpui kha ni mai a. Kawngpui aṭang hian a han chhak lem lo a. Kan hotunu te thawhna hian han chho ve lawk ang reng rengin a. Khawi lai te nge an ram a inri dan nge, eng nge ni, kan hre chiang chak. Saw, thanakha pawh hnawih, hnawih, hnawih a ti a nih saw. Thanakha pawh hnawih chial ṭha khawp mai. Tima hei, thanakha hnawih, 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 a chalah te, a biangah te. Bye bye ngei ngei tur. Inri mi nge, helai hian? Lawm. Saw saw tu nge? Aw. Lung chanchin kan sawi mek a ni. An pain a lawnna tur a la dawhsak lo. Aw. Khulai lungpui chungah khuanin lawn theih turin leilawn siam kan rawt. Hei, helai hi kan pi te hianin an ngaihtuah nasa khawp mai. Khalai maw? In ram chin tur pi ber. Helai hi inrina, helamah hian. Helai fai chin hi ni mai a. Tichuan, in piah saw, Pu Laro kha mi? A thlang zawk. Thlang deuh hret. In piah Pu Pahlira. Bazar Veng pa Pu Pahlira an ri dawn nih chu. Eng nge hisap, kuminah te hian tomato bawk a mi kan bei leh dawn? Buh te? Kui mek. Bui ti dawn em? Tomato hlang. Eng nge Hlirte ngaihdan? Tomato te hi ṭha i ti em? Ti em aw? Eng nge tomato hi a rawhin nge kanin tui tih? Hei, vawiin chu pheikhawk mawi kan bun leh a, chhuk ka la buaithlak khawp mai. Tomato kui leh thlap tawh mai a. Tui hi a ṭha em, a harsa em? Khi lai kawr aṭang khian emaw in lak? E hei, tui chu awm lo tawp chu ni bik lo e hei. An la haw ve zel a. Hmai bal phihna tur pawh a la awm alawm hei. Nakinah heng an chahalah te hian maian te an ching ang a, fanghma te awm leh ṭeuh mai dawn ni. An thlam hmun hi nuam khawp mai. Pu Saikhuma te an thlam chhakah hian lungpui lung hi, aw, an nei ṭha em em mai a. Aw, aw, aw. Changkha lo ṭiak der tawh mai. Nakinah saw lamah sawn kan phei ve leh ang a. Vawiin chu kan kal hmasak ber ni, a nih vangin a indawt deuh hlekin kawng anah hian kan phei dawn a ni. Pu Asanga te nupa pawh khu, khutah khu kawng thlangah khu thlam an rel a nih khu. Vanropari ten buai hle mai. Hei, thlam kawtah hian lungpui chunglamin a present a, maw. Pu Tlana lo chu, thlam vel chu. Khu lai ra le na ma thlam chung thlam tle. Khu lai tle khu maw. Khu tak khu. Aw, han sawi zau teh le, khu khu eng nge ni? Paurau ruam. Aw. Paurau ruam. Paurau ruam an ti. Paurau ruam. Aw. A hun lai te chuan, zawng a lo thi. A vang lai te zawng a lo ṭhin a. Kap ngai lo zawng te hi maw. Hei, Pu Saineia hian a inep ṭha dawn hle mai a. Hawi thlakin lo lang vuh mai maw. A ching ru leng chu a. Aw. A chhawhchhi phuar nan. A sam te hi mi economic a nia, a sam zuah chhan te zawk a. Aw, aw. Hnang lak a har alawm, chhawhchhi phuar nan a tia. A sam te hi zuah sak hian hlei nem. Khu mang khawh tur vangah ve ni pawh a inphan khat vek mai a. Hnang lak te har a, a sam hi chhawhchhi phuar nan a zuah a nia. Nikumah pawh chhi bung phuar vek alawm a samin. A ni khu, khutia kan hmuh theih zawng khu nge, Ṭi Leng Zang hmun vel nge ni ang aw, ni ang aw, Pu Tlana khu. Ṭin hnih hmun. Ṭin hnih hmun lai zawk maw? Tlangval lai pawn kawr chung mawng kak he lawp lawpa kal tawh hi chuanin e, mi hian ṭik ve tlat asin. Pu Saikhuma lo aṭangin kan chhuk thla a. Pi Hlumami te thlam kan thleng thla leh hei tunah hian kan thlang hi kawngpui mai kha a ni. Kawngpuiah kan chhuk thla ang a, Pu Asanga te an nupa khuanin thlam an lo sa mek bawk a, an lo rel vel mek bawk a. Kan zu chhuk thla ve leh dawn a ni. Kan sawi ang khan vawiin chu kan ṭan tirh ni, kangvar kan fan vawi khatna ni a nia. Heng lai a kal ka hnai tete aṭang hian kan phei ang a. Tiang chuanin engte nge tunlai hian an thawh mek tih kha kan thlir kual dawn a ni. A ṭhenin thing an la pah a, a ṭhenin mang an khawh a, a ṭhenin thlam te pawh an rel bawk a. Kawngpui aṭang hian kan chhuk thla dawn a ni. Hei, kawng kam mai hi nia. Pu Asanga te kawmin an lo tu. An nupain khu thlam an lo rel a, khulai khu. Kan hotunu pawn a ban a lo dawm a, hotupain a lo sawm nghet sauh sauh mai a. Helai hian chhuk thlakna a awm a, kalkawng nuam deuhah hianin chhuk thla teng, hei chhak lamah hian Pu Laro te an lo awm bawk a. Helaiah hian i chho hmasa lawk teh ang, thlang lama chhuk thlak hmain. Anni hi Pi Hlumami te nen a inri dawn a. Tomato team lam an ni ni hi chu. Tomato hi ni deuh reng mai a ni. Hei, kawng ruh te pawh a lo awm sa a ni. Kui leh mek a ni maw, tomato lam. Pei ngai dawn ve hle mai a. Hotunuin lo rem zel a hi. Heng lai vel hi community awmna tur a ni dawn maw? I va inpeih tawh ve hei, hei nangma mau te mi, a ban tur ang kha. Aw, anni pawh tomato tho. Pi Vanroi thlam saknaah kan chhuk thla dawn a ni, tunah hian. Hei anni hian tomato an ching ve dawn tho va. Helaiah hian a ban tur te pawh kha mau an lo nei teuh tawh mai, tomato a chin huna ban phun tur kha. Chutiang bawk chuan hei, Pu Rosema, Pu Laroa hianin a indah lawk vek bawk, ani pawh. Tomato hi zawng chhang viau a ni, hlawk a, ṭha viau reng bawk a, kum liam taah. Helaiah hianin tomato an ching sup sup mai dawn a ni hi. Pi Vanroi thlam saknaah kan kal ang. Nu, Pu Asanga'n a ban khur te a lo hai a. An nupa hian vawiin chu an lo feh leh a, hei thlam an lo sa buai khawp mai. Thlam chak te pawh an lo dah ṭeuh mai a. Kan thleng thla chak hri leh hrim hrim a. Aw. Khawlai chin nge in ram hi, Pu Asang? Aw, aw. A nih chu. In hmamual hi Venglai Ramthar. Aw, aw. Anni hi an rawn la che vak lem lo ni maw? Aw. Aw. A nih leh hei, tomato hi maw? Kum dang aiin ching in tam dawn a vang ve. Heng lai kawng chhak kawng thlang hoah hian ching phei vek mai dawn ni maw tomato? A hmuhnawm tham dawn khawp mai a, kumin chu. Aw. Hei, in piah hi nangmahni ram tho nge, in ri nge, mi dang nen? Aw. E. Aw, aw, aw. Ani pawh tomato tho maw? Aw. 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 A chi an phum mek a ni khi, an nupain khi. An in-T-shirt a, an bilh ngheuh ngheuh mai. Aw. A nih chuan kan en dawn nia khu lai khuan. Anni pawh lungpui an nei ṭha khawp mai, Pu Saikhuma te khan lungpui an nei ṭha bawk a. Present bon lutuk mai an dawng. Lung lam hausakna a ni e. Anni chhung hnih hianin an duh chuan quarry an din thei a ni. Hei, a chung an zar ṭep tawh a, hlim teuh tawh khawp mai. Lungpui chungah khawn kan ding lawk ang, ta ṭang khuanin. Pi Vanrovi te tomato kui kan thlir dawn a ni. Lungpui hi, hei, an thlam kawtah hian kumin chu a awm luah dawn a nih hi. Khu lai khu, lo kui thlap tawh mai anni pawh. Pi Vanrovi lungpui chungah kan ding a hei. Kan hnungah hian thlam an nupain an sa a. A chung an zar ṭep a, a hlim ṭep tawh a ni, kan nghakhlel khawp mai. Chhak lamah khian Pu Rosema te, Pu Laroa, a chhakah Pu Saikhuma te, Pi Hlumami te. Chutiang chuan heng lai kamah hianin tomato kumin chu an ching khat vek mai dawn a ni, hmuhnawm dawn khawp mai. Ṭha turah te pawh inbeisei ila, tomato an ching sup sup mai dawn a ni heng lai velah hian. Tuna ban chotu khi kan hotunu, Pi Vanropari a ni. A siai vang vang mai a, a dik dawn a nia. Chawlh a nuam dawn a ni hei, a ban phun dan aṭang pawhin a hriat. A nuam dawn em em a ni, a ri dup tawh mai. Kawngah hian kan chho ang a, khi laiah khian. Khi lai khi Pu Pahlira te an lo feh a, ka u Mamuana te an unauin, Pu Sentea te. Khi lai khi kan han tlawh ve leh zawk ang, anni khian thing an la pah nge ni. Kan chho ang a. Tichuan, saw lamah te pawh sawn kan phei ang a. Tiang chuan kan kal chhunzawm ang. Tunah hian Pu Sanga lo aṭang khan kawng chhakah kan chho va. Ka u Mamuana te, helaiah hian thing an lo la nge ni. Han thleng chho ve leh hrim hrim teh ang. Chumi ka u Mamuana kha. Thing in la pah a ni maw vawiin chu? Khawi lai nge nangmahni ram chin hi? E. Aw. Vawiin chu hotupa ho in che chhuak a ni maw? He lamah hianin, khawi lai, helai hi ri a ni maw? E. In piah sa tu nge? E. A nawm dawn hi le hei, hawi vel a nuam khawp mai nangmahni in awmna tur hi. Kumin chu kawng a hla lo a. Chet vel nuam dawn khawp mai. Pu Sentea te pafain thing an tan a, chainsaw-in. An lo la insingsa fel mek a ni anni pawh hi. Ka u Mamuana tlawh ri buai buai mai a ni. Tomato ngah dawn anni hian kumin chu. Nakinah tomato te han ching chho sela, kan la fang zel turah inngai ila. Hmuhnawm dawn em em a ni hei ta hi. A chi dahna tur an lo buatsaih fel thlap tawh mai anni pawh. An inrina, a ri an lo kham a. Pu Thua te, ka naupa Papuia te an lo tur a ni dawn a. Anni chhung hi, helaiah hian an inri dawn a ni. A nuam dawn khawp mai. Anni hian eng nge ni, tomato chin ve an tum em? Aw, tunah mah hian tomato chin ve deuh chu an tum. E, buh ching, buh tih pahin maw? Aw, sawhthing. Tomato leh sawhthing a ni ber e. Thlam thingte kan fawm lawk ang e ti hian. Khawi lai nge thlam in sak dawn le? Hei, helai. E, hawi nuam lai tak velah hian maw? E. Nuam dawn lutuk. Aw. In hma khawh sauh sauh mai. Thlam hi kan la sa hman chiah lo a ni maw deuh ila. Mangkhawh zawh lamah deuh nge niang. A zualpui insingsak fel zawh deuhah maw. Tunah hian kan tlan phei leh deuh dat a, tui pipe an lo zam a, gate ni awm tak mai kawngah hian an lo ding luah mai a hei, helai kawr ruam aṭang hian pipe hi an zam phei a, tui an la a ni. Tichuan hei tui pawh a haw ṭha khawp mai a hei. Khi lai aṭang khian tui chawi tur hmun tinah hian a awm zel a. Ṭha khawp mai. Ralvawng hi a mual tin maiah hian tui hi han chawi mai tur hi a awm zel a ni. Ṭha khawp mai.